Ma zán hlɔ̌nhlɔ́n towe dó nyɔ̌nu wú ó. Nyɔ̌nu e nɔ bú axɔ́sú lɛ́ɛ ɔ́, ma jó hwiɖée dó nú yě ó. Doo nú mi ɖo Sedómɔngbɛ sín agbasá. È ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɔ́, é nyí nyɔ̌nu wɛ è nɔ bɛ́ kplé ǎ; é ka nyí asú wɛ è nɔ da kplé ǎ. Lo ɔ́, è ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɔ́, nǔ wɛ è nɔ wa bó nɔ́ ɖó nǔ kan. Mɛ̌ ka ɖó hlɔ̌nhlɔ́n hú gǎn mɛ bǐ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bɔ Mawuxó ɖɔ xó tɔn nú mǐ? É ma nyí Samusɔ́ɔn wɛ a? É ma nyí nyɔ̌nu gbé mɛ jɛ́n é ka ɖe káká bó yi vɔ ɖ'é mɛ a? Mɛ̌ ka nyí axɔ́sú e Mawu ɖe gbe nú ayixa tɔn é? É ma nyí Davídi wɛ a? É ma nyí nyɔ̌nu jɛ́n é zɔ́n bɔ é wá hu hwɛ dó Mawu ǎ cé? Mɛ̌ ka nyí mɛ e ɖó nǔnywɛ́ hú gǎn mɛ bǐ xwíí ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bɔ è ɖɔ é? É ma nyí Salomɔ́ɔ wɛ a? É ma nyí nyɔ̌nu jɛ́n é zɔ́n bɔ é jɛ do nú Mawu ǎ cé, lobo yi zɔ nú Mawu ǎ cé? Mi ma lɔn gbeɖé bó nya nyɔ̌nu xɔgblí ɖɔhun ó. Nǔnywɛ́xó, ta 31, xixa mɛ 3.